और राम राम पामणा, किधर काई चाल रियो? काई चाले न चाले, वीडियो जरूर चाले। तो आज अभी वात कर रिया है वीडियो के बारे में। यार, अतरा दन में वीडियो आई है, तो थोड़ो बहुत नाच गाणो तो बने यार। क्यों रे ढोल मास्टर, चालवा दे कश्मीरी। वाह यार, आनंद वाड़ दियो। करे, क्या दिलाया था नाचवाड़ो? वो खड़े विच डांग खड़ के ओथे हो गई लड़ाई भारी। और बादशाह, काई व्यो, काई व्यो? पता नहीं। अरे ले, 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 चाल, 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 वहाँ डांगा मारो, ई चाल, देखांगा। अर्जन वैली ने, हो अर्जन। अबे हमज्यो मु, अणा के तो एनिमल को भूत चढ़ रियो बाप। अच्छा। जजिस तो मु कहूँ कि बादशाह के दौरो पड़े जो कोई भी वाला लियो। हेलो दोस्तों, आपका दोस्त राम दुलेरा, उज्जैन दत्ताना मत्ताना से। किसी को नहीं बताना, मेरे गांव का नाम है दत्ताना मत्ताना। लो, एक और राम दुलेरा आयो। अरे यार, मु तो अणा को मार्यो कांदरियो। अतरी तो कृष की पिक्चर नहीं आई अतरा राम दुलेरा आई यार इंस्टाग्राम पे। रोज एक नवी आई जा। गजब यार। मेरे गांव का नाम ही ऐसा है, मैं किसी को नहीं बताता हूँ यार। क्या कर रहा है यार तू? मजाक है क्या? चलो, अणी राम दुलेरा की वात तो अभी कोई और दन करांगा, आप तो गोविंद बना ए देखो। देखजो जमानो दादा, ये डोकरा हुण के कदी जलेबी दीदो नी, तो हो जलेबी का आनंद ली रिया है दादा। देखो इन्नी उमर में जलेबी खाई रिया है भैया। कसी लागी जलेबी? आपके बहुत से सारी। यार गोविंद बना, था हमजाड़ी तो मिल लिया यार मैंने। कणा डोकरा के इतरी टिणकिया मत करो यार। अबे कुचड़ा करोगा तो मलपा का तो हेच है यार। करो यार, लखण ही असा है थांका। तो रहने दो फिर। तो गाइस, अबार चल रियो मांडा को सीजन, तो देखो निगासिया को नानो कुक्को एनिमल। चलो, अतरी कलाबाजी बताड़ा को एक फायदो तो व्यो, पैसा आई गया। जा अबे गोली बिस्कुट खाई ले जणागा। बदमाश बनेगा। इस बार दिवाली पे नहीं आ पाऊंगा माँ। बापू से कह देना, आपका बिगड़ा बेटा जिम्मेदार बन गया है। पैसे कमाने के चक्कर में बहुत दूर निकल गया है। करे, तो एक दन बुकड़िया चारा काई मोकल दो, तो ये दुख भरी रीला लाखा ना ऊपर इंस्टाग्राम। गजब नखरा है यार, बड़ा मतलब काई काम ही मत कराओ। वाह यार, अरे थो राते एकलो मूता जाता दरप लागे, ने वाता फेंकी रो। पैसे कमाने के चक्कर में बहुत दूर निकल गया है। अबे साले, जब तो गाइस, अबे देखो थी थोड़ा कम बजट वाला प्रेमी स्लैश लवर। सोनिए, हीरिए, तेरी याद आंदी है, सीने विच तड़पदा है दिल, जान जांदी यार, अणा को अलग ही है यार, मतलब हुत्ता तो हुत्ता हुत्ता ही रीला पर रहा है यार, गजब करे यार। कितने भी बमलाई दे रीला। ने अणा को गाणो तो वही रामदेवरा आड़ी जाई रो ने लिपसिंग जो इंदौर उज्जैन आड़ी कर रहा है यार। गजब है यार। पैसे कमाने के चक्कर में बहुत दूर निकल गया है। ने करे थ्वाल थी थारा डो। तो बस पामणा, आज की वीडियो में अतरोच। और हाँ, वीडियो लाइक नहीं करी तो लाइक कर दीजो और शेयर कर दीजो व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, फेसबुक पे। और हाँ, चैनल कर दो सब्सक्राइब। बाकी जय रुगनाथ।